Kitabu cha Joshua, muryango ni wa 19. Kura ya hiri yaigwerera mbari ya Simioni, kulengana na adamu ao. Muthalo wao were u kahi za muthalo wa mbari ya Juda. Muthalo wao were ni hamwenga na mudzi wa Beeri-sheba, Sheba, Molada, Hazari-shuali, Bala, Ezemu, Elitoladi, Bethuli, Horima, Zikilagi, Bethi-marikabothi, Hazari-susa, Bethi-lebaothi na Sheruheni, midzi 13 kwa jumula, hamwenga na vidzidzi zhao. Kidza were kuna Aini, Rimoni, Etheri na Ashani, midzi mine na vidzidzi zhao, na vidzidzi zhosi vizhoidengereka yo midzi, kwenderera hatha Baalathi-Beeri na Rama ko kwa mwaka. Uu ndio uriwokala muthalo wa mbari ya Simioni, kulengana na adamu ao. Wo muthalo wa mbari ya Simioni were ni sehemu ya muthalo wa Juda, kwa kukala muthalo wa Juda were ni mubomu kwao. Bai mbari ya Simioni ikipata muthalo kahi za muthalo wa Juda. Kura ya hahu yaigwerera mbari ya Zabuloni, kulengana na adamu ao. Muhaka wo muthalo wakwenda hatha ukifika Saridi. Gonya uchambuka kwenda mutserero wa dzuwa hatha Marala, ukikurumba Dabeshethi, gonya uchenda hatha kadzuho kariko mwombolero wa dzuwa wa Jokineamu. Kula ko upande mungine wa Saridi, uchenda ko luhande lwa mwombolero wa dzuwa, uchenda hatha muhaka wa Kisilothi-Tabori, uchenda hatha Deberathi, gonya ukimbuka hatha Jafia. Kula haho, ukienderera luhande lwa mwombolero wa dzuwa hatha Gathi-Heferi na Ethi-Kazini, na ukienderera hatha Rimoni, na ukigaluka kwenda upande wa Nea. Kuko, wo muhaka ukidengereka ko kwa vuri, uchenda Hanathoni, na ukigomera det'e ra Ifutaheli. Ro lalo rajumulisha Katathi, Nahalali, Shimuroni, Idala na Bethelehemu. Kwa jumula were ni midzi 12 na vidzidzi zhao. Midzi ii hamwenga na vidzidzi zhao were i kahi za yo its'i ambayo at'u a mbari ya Zabuloni, kulengana na adamu ao, maihokera ikale yao. Kura ya ne yagwerera mbari ya Isakari, kulengana na adamu ao. Lalo rao were ni hamwenga na Jeziriili, Kesulothi, Shunemu, Hafaraimu, Shioni, Anaharathi, Rabithi, Kishioni, Ebezi, Remethi, Eni-Janimu, Eni-Hada na Bethi-Pazezi. Wo muhaka wakwenda hatha ukigut'a Tabori, Shahazuma na Bethi-Shemeshi, na ukigomera Jorodani, midzi 16 na vidzidzi zhao. Midzi ii hamwenga na vidzidzi zhao were i kahi za yo its'i ambayo at'u a mbari ya Isakari, kulengana na adamu ao, maihokera ikale yao. Kura ya tsano yaigwerera mbari ya Asheri, kulengana na adamu ao. Lalo rao were ni hamwenga na Helikathi, Hathi, Beteni, Akishafi, Alameleki, Amadi na Mishali. Ko mutserero wa dzuwa, wo muhaka wakwenda hatha ukigut'a Karimeli na Shihori-Libunathi. Gonya ukigaluka luhande lwa mwombolero wa dzuwa, uchenda hatha Bethi-Dagoni, na ukigut'a Zabuloni na det'e ra Ifutaheli, na uchenda kwa vuri hatha Beth'emeki na Nieli. Ukienderera kwenda kwa vuri hatha Kabuli, Eburoni, Rehobu, Hamoni, Kana, kwenda hatha Sidoni bomu. Gonya wo muhaka ukigaluka kwenda Rama, ukifika mudzi wa Tiro uriwo na ngome, gonya ukigaluka kwenda Hosa, na ukigomera baharini, kahi za lalo ra Akizibu, Uma, Afeki na Rehobu, midzi 22 na vidzidzi zhao. Midzi ii hamwenga na vidzidzi zhao were i kahi za yo its'i ambayo at'u a mbari ya Asheri, kulengana na adamu ao, maihokera ikale yao. Kura ya handahu yagwerera mbari ya Nafutali, kulengana na adamu ao. Muhaka wao waandzira Helefu, kualazira ho mwalonini, mo Zananimu, ukikira na Adami-Nekebu na Jabuneeli, kwenda hatha Lakumu, na ukigomera Jorodani. Gonya ukigaluka kwenda upande wa mutserero wa dzuwa, uchenda hatha Azinothi-Tabori, na kula haho uchenda hatha Hukoki, uchenda gut'a Zabuloni ko kwa mwaka, Asheri ko mutserero wa dzuwa, na Juda ko Jorodani ko mwombolero wa dzuwa. Midzi ya ngome were ni Zidimu, Zeri, Hamathi, Rakathi, Kinerethi, Adama, Rama, Hazori, Kedeshi, Edirei, Eni-Hazori, Yironi, Migidalieli, Horemu, Bethi-Anathi na Bethi-Shemeshi, midzi 19 na vidzidzi zhao. Midzi ii hamwenga na vidzidzi zhao were i kahi za yo its'i ambayo at'u a mbari ya Nafutali, kulengana na adamu ao, maihokera ikale yao. Kura ya fungahe yaigwerera mbari ya Dani, kulengana na adamu ao. Sehemu mariyoihokera ikale yao were ni hamwenga na Zora, Eshitaoli, Iri-Shemeshi, Shaalabini, Aijaloni, Ithila, Eloni, Timuna, Ekironi, Eliteke, Gibethoni, Baalathi, Jehudi, Beni-Beraki, Gathi-Rimoni, na Me-Jarikoni, na Rakoni, hamwenga na sehemu idziyorekezana na Jopa. At'u a mbari ya Dani marihohokwa its'i yao, mambuka machendaupiga mudzi wa Leshemu. Marihouteka na kuupiga kwa mushu, mahola makiishi mumo, na makiwiha Dani, dzina ra mukare wao. Midzi ii hamwenga na vidzidzi zhao were i kahi za yo its'i ambayo at'u a mbari ya Dani, kulengana na adamu ao, maihokera ikale yao. Marihomarigiza kugazha yo its'i kahi za malalo, kwa kuthuruwiza yo mihaka, Aiziraeli mamup'a Joshua mwana wa Nuni muthalowe kahi yao, here arizhokala Bwana walagiza. Makimup'a wo mudzi ariwoumala, wo mudzi wa Timunathi-Sera, uriwo kahi za its'i ya mirima ya Efuraimu, akiujenga lusha na akiishi mumo. Gaga ndo malalo ambago mulombi Eliazari na Joshua mwana wa Nuni, na o vitswa zha nyumba za babi zao, magagazhira mbari za Iziraeli kwa kupiga kura ko Shilo, mbere za Bwana, ho muryango wa hema ra muthunganano. Bai makimarigiza kuigazha yo its'i. Watoto wangu we